Sumakpacha punlla kapan, kushiyarina punlla, llakilla kawsakushpapash. Imashinalla, imashinalla kanakupankichik, tukuylla ukuna, tukuykunallata alliguman kashpaka allipachami kapankichik. Alli shamushkakuna kanakupaychik, Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchik antaguman. Kay washapi pi yanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Kunanmi kay Cotacachi kitipi kanakupanchik. Ashtawankarin Santa Bárbara llaktagumanta Santa Anita nishkawan kullkikunawan yaykuykunata paktachinakupan. Amigos, amigas, bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. Tras de TV, quien les habla, Rafael Pérez Anrango, su servidor. Estamos en la ciudad de Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador, para el mundo. La comunidad Santa Bárbara hace la entrada con Santa Anita. La comunidad se han organizado, recolectado el dinero para entregar al párroco de la matriz de Cotacachi para mejoramiento templo. Entonces, que nos acompañe. Kaygupi paktalla yalinakupashunchik Santa Anita yaykuy raymipi. Tukuykuna kushiyaripankapak. Shinapacha Cotacachi iglesia matriz ninchik, chayman yaykuykunata ña paktachinakupan. Así se hace la entrada al templo de la matriz de Cotacachi. ¡Que viva Santa Bárbara! ¡Que viva! ¿Cómo se baila? ¡Así! Apunchikpa wasita ñawpaman apak tayta kurita pakta kapan. Shinapacha tayta cura Jemson, ari, chaskikunata paktachikupan Santa Bárbara llaktamanta mashiyukunata. ¡Que viva Santa Anita! ¡Que viva Santa Bárbara! ¿Cómo se baila? ¿Cómo se goza? Cotacachi Apunchikpak wasi, ñukanchik ñawpa taytakuna tantanakushpa minkakunata rurashpa, kay shina kay Apunchikpak wasita shayachinaman paktachishkakuna kapan ñawpa pachakunapi. Iglesia Matriz de Cotacachi, a base de las mingas realizado la construcción esta iglesia de nuestros antepasados. Santa Bárbara llaktata ñawpaman pushak Javier Bonilla kay shina ñawpashpa kapan, apu kaymanta. Mashi. Alli puncha, mashi. Shinapacha, Cotacachi Apunchikpa wasi ñawpapi kanakupanchik. Ñukanchik doctor Pachakuti. Vicepresidente. ¡Viva! Tushi, tushi, Carmico. ¡Viva Santa Bárbara! ¡Que viva el presidente! ¡Que viva! De Santa Bárbara, aquí. ¿Y cómo se baila? ¿Y cómo se goza? ¡Que viva Santa Anita! Shinapacha Santa Anita nishkawan Cotacachi Apunchikpa wasiman yaykuykunata paktachikupan. Kunanta banda taki kaypi kushiyachiman. Shinapacha Apunchikpa wasiman yaykuykunata paktachinakupan Santa Bárbara llaktagumanta Santa Anitawan. Kullkita chayshina apachishpa, Cotacachi Apunchikpa wasita may allichishpa kapachun yuyaywan, nachu? De esta manera hace la entrada al templo de Cotacachi de la comunidad Santa Bárbara. Buenos días. Comunidad de Santa Bárbara. Agradecerles a cada uno de ustedes por ese cariño, por ese amor que han tenido con Santa Anita, abriéndoles las puertas de sus hogares. Miguel y la banda. Un fuerte aplauso nuevamente.